ሰኒ ሙያም ወሰኒ ጻብሓም ሐይሳም ወሐይሳት መትንሴትና ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅ ፋግዖት ግን አንብት አኽባር ለሰዓት እቀርብልኩም። ሐብሬ ምን ውዛረት ዓፍየት። እት እቅሊም ግብለት ለህላ መርከዝ ኩልኩል ማል ዮም 3 ኦክቶበር በገባ ፍሑሳት ላቦራቶሪም 17 መዋጥኒን እብ ኮሮና ቫይረስ ከም ሐመው ተአከዳ። እሎም መዋጥኒን 14 እት መርከዝ ኩልኩል ሰንዓፌም፣ ሐቴ እት መርከዝ ኩልኩል ማይምኔም፣ ሐቴ እት መርከዝ ኩልኩል ጸሮናም፣ ሐቴ ህዬም እት መርከዝ ኩልኩል እንዳ ገርጊስ ኩልኩላም ለጸንሐው ቶም። ኩሎም ህዬም እት ለሐልፈ ሳምኖታት ቅሩብ እብ ገበይ ጠልቀት ምን አቶብያ ለአቅበሎ ከምሰልቶም ተሐበራ። ሐረከት ሸዐብ ምን ሐቴ ደውለት ዲብ ብዕድ ደውለት እብ ደረጀት እቅሊምና ክሩዕ ምን መህላ፣ ሄራ ምን አቶብያ፣ ሱዳን፣ ጅቡቲ ወየመን እባር ወበሐር እብ ገበይ ጥልቅት ለለአቀብሎ መዋጥኒን ሰበት ኢበጥራ። አስክ እለ ዐለብ ናይላ አስክ ኤሪትርያም ለአቅበሎ መዋጥኒን 17,490 ባጽሕ ህላ። እምበል እሊ ለቫይረስ እንደ ጸንሐ ዲቦም እት ስብዳልያት ግብለት ወግብለት በሐር ቀያሕ እንደ ከሰክበው መራዕየት ሕክምና ትገብእ እግሎም ለጸንሐት ሐምስ መዋጥኒን እንደ ሐየው አስክ አብያቶም ትሳርሐው። ለመዋጥኒን አርበዕ እት እቅሊም ግብለት ሐቴ ህዬም እት እቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ዲብ ለህላ ምስብዳልያት እንደ አክረረው መራዕየት ሕክምና ትገብእ እግሎም ለጸንሐው ቶም። እብ አሳስ እሊ እት ኤሪትርያ ዕሙማ ዕልብ እብ ኮሮና ቫይረስ ለሐመው መዋጥኒን አስክ እለ 398 ባጽሕ ህላ። 358 ምን እሎም እባ ለገብአት እግሎም መራዕየት ሕክምና እንደ ሐየው ምን ስብዳልያት አስክ መሳክቦም ልሳርሖ እት ህለው አርበዕ ህዬም እት ስብዳልያት ህለው። ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም እቅሊም ዐንሰባ ዶረን እት ሽቅል እግል ልዕቤ እብ ምህነት ለአድረሰየን ሸባባት አዋልድ አንሳት ዝያድ 800,000 ነአፋ ለልቀየም አላት ሽቅል እብ ሰዳይት ሀባ። ታምም ጽበጡ ምን መንሱር ዑስማን። ለእግል መብደእ ሽቅል እንደ ትበህላ ለትሀየበ አላት፣ እግል 39 መድሕራት አላት ሽቅል ከላት፣ ወእግል 166 መድሕራትዬ አላት ሽቅል ጀላል ጭገርቱ። መስኡል ፈሬዕ ውዛረት ተዕሊም መምህር ክፍላይ ዐንደሚካኤል እት ለሀበየ ሐብሬ፣ ለደርሳ ወምህነት ለአጠወረ ሻብ፣ መጅተመዑ እግል ልቀይር ዶር ወመቅደረት ውቅል ሰበት ቡ፣ ለተእሂል ለነስአያ፣ እብለ ደርሰያሁ ምህነት ወእባ ለገብአት እግለን ሰዳይት፣ ዲብ ነፍሰን ተቅይር እንደ አምጸያ፣ ዲብ ድዋረን ዶረን እግል ለዓብያ ወመሰል ሰኔት እግል ልግበአ ክም ልሰእ ዲበን ሸርሐ። ሓክም አቅሊም ዐንሰባ ሰፊር ዐብደለ ሙሰ ህዬ፣ ዶር መርከዝ ተእሂል ምህናት ከረን ዲብ አፍረዮት ሰብ ምህነት ሐቆለ ሸርሐ፣ ለሸባባት ላተን አዋልድ አንሳት እብ ምህነት ዐቦት እንደ አርአያ፣ እብ እቅትሳድ ነፍሰን እግል ልቅደራ ዲብለ ገብእ ሽቅል፣ እዳረት ለአቅሊም ሰዳየት ክም ወደ እግለን አከዳ። ሰዳይት ለገብአት እግለን ሸባባት አዋልድ አንሳት እብ ጀህተን እብለ ረክበያሁ አብካት ድራሰት ወሰዳይት አላት ሽቅል ሐቆለ ሐመደያ፣ እት አርወሐተን መብደእ ተቅይር እግል ለአምጽአ ክም ልጅህዳ ሸርሐያ። እት ሰነት 2016 ሽቅሉ ለአንበታ መርከዝ ድራሳት ምህናት ከረን፣ እግል ሸባባት እባ ለቦም ትምራድ እብ መጃላት ጀላል ጭገር፣ አሽቃላት ከላት፣ ክያጠት ክምሰልሁማ ናይ ከህረበት ወኮምፕዩተር ድራሳት ለሀይብ። አስክ እለ ህዬ ዲብ ሐምስ ደውራት እግል 900 ሸባባት ድራሰት ክም ሀባ ወሳይቁ ለአክድ። ሰብ መሰል ሰኒት ላቶም መተውበት ንህብ አተዮም እግል ለአበርክቶ ለወዱ ወራታት ፍገሪ ሰኒ ከም ረክቦ ምኑ ሸርሐው። እርነ ለሳለቶም መተውበት ንህብ ዕሽሎም ዕንበባታት ወማይ ዲበ ለልትረከብ ዲብ አካናት ልግዕዞት ሰነት ሐምስ መረት እተይ ዲብ ለረክቡ ዲቡ ደረጀት ከም በጽሐው እሊ ህዬም ዲብ አትመሞ ጠለባት ዕዳጋ ወስብተት ዐውል ዶር ከም ሰልቦ ሐበረው። ለምን 20 ስክ 60 ቀፎ ለቦም ሰብ መሰል ሰኒት ላቶም ሐረስቶት ንህብ ዋጅብ መራዓየት ሐቆመ ወዲከ እግል አፍርት ዐበትከ ክም ትትረክብ ምን ሐቆመ ሸርሐው። እበ ለወደው ጅህድ እት አርወሐቶም ወመንበረቶም ለልትሐመድ ተጠውር ከም አምጸአው ወደሐው። እት መክተብ ውዛረት ሐርስ ሙዲርየት ዐዲ ቀይሕ በዐል መቅደረት ተወቦት ንህብ ሻብ ዮውሃንስ ዘወንጌል እት ለሀበይ ሐብሬ፣ ለሙዲርየት እግል ተወቦት ንህብ ለናስብ ከምሰልቶም ስላል ሐረስቶት ምን አካን ዲብ አካን ዲብ እትሐረኮ ለወደው ጅህድ ለልትረከብ እተይ ለልትሐመድ ምማቱ እግል ሔሰ እተይ ጥውር ቀፎ እግል ልትነፍዖ ትፋና። እት ሙዲርየት ዐዲ ቀይሕ 1070 ልሙድ ቀፎ 360 ህዬ ዘበናይ ቀፎ ከም ህላ ወሳይቅ መክተብ ውዛረት ሐርስ ናይላ ሙዲርየት ወደሐ። እት ሙዲርየት ሰንዓፌ ስካን እምባህ ሰአ እብ ከብድ ዐዶም እንደ ሐልፈት፣ እት ብዕዳት እዳራት ደዋይሕ ለትሐልፍ ጽርግያ ርምዴት አስክ ብሔት እብ ኬዋ ሰነው። ለእመት ነዛም ውቁል ለትሰርገላ ሽቅል እት ራስላ እብ ሰበብ ዝላም ድቅበት እግል መዋሰላት ምሽክለት ጋባት ለጸንሐት ጽርግያ ከም በዲራ ከደማት እግል ተሃብ አስንዮት ለዋጥቅ አብያት ወእግል ሲቱ ለትነፍዖ በዔላ ለከምከም ዐላ። ዲብለ ሽቅል ለሻረከው እት ሀቦ ረአይ አስንዮት ለጽርግያ ምን ለአተምዕላይ መንበረቶም ለባተ አህምየት ትጠውር ደገጊቶማ ዶር ከም ቡ ሐበሮ። እምበል እሊ እቡ ሓይዝ ካርበት ለጸንሐት ሐድ 150 ኪሎ ሜትር ጽርግያ ርምዴት አዶብ ሐናፈ እብ ሽቅል ማእቶት እብ ሽቅል ኬዋ ሰኔት። ለሙዓወነት እዳረት ሸቃለ ሕኩመት ወሸዓብ ለሰኔት ጽርግያ ዔለባቡ ዐሬሪ እብ 50 ኪሎ ሜትር ድሪት ሐስተ 45 ኪሎ ሜትር፣ ድሪት ምድጋግ 30 ኪሎ ሜትር፣ ከምሰልሁማ ኪነት ጸብራም 25 ኪሎ ሜትር ለከምክምቱ። ለኻጥብ ለገብአ እግሉ አሳናይ ታር ሀዮት መሻክል ማሕበራዊ እቅትሳድ ስካን ፍገሪት ዐባይ ወደ ከም ህላ ሙዲር ሙዲርየት አዶብሐ ሰይድ መሐመድ ዑመር ድራር ሐበራ። እግል ረዘቆት ሰንዱቅ መጋብሀት ኮሮና ቫይረስ እብ አፍራድ መሕበር ወመሕበራዊ መጃምዕ ተበረዓት ግሩሽ ከም ገብአ ውዛረት ዓፍየት አስክ እርና ዲብ ለአላከቱ ተቃሪ ሸርሐት። እብ አሳስ እሊ አንፋር ልጅነት ተቅሊም ዐንሰበ 35 አልፍ ወክልኤ ምእት 75 ናፋ፣ ወላድ ኻርጅ ላቶም ሸቃለ ሽሪከት ተዕዲን ቢሸ ክልኤ አልፍ ወምእት ዶላር አምሪካ፣ ወላድ ሕርጊጎ ስካን አስመራ ሰለስ አልፍ ናፋ፣ መሕበር መሰዳዳይ መሕበር ፍቅሪ ወላድ መዝቤ ወብሔት ሰለስ አልፍ ናፋ፣ መሕበር አቡነ ተክለ ሃይማኖት በዓለ ማርያም ወላድ ከንቲባ ባሕሪ ነጋሲ ሰለስ አልፍ ናፋ፣ መሕበር መሰዳዳይ ኢየሱስ ደቂ ገብሩ ስካን አስመራ ክልኤ አልፍ ናፋ፣ መሕበር መሰዳዳይ ሰላም ከረን ህዬ ክልኤ አልፍ ናፋ እት ሕሳብ ወጠንያይት ባንከት አተው። እምበል እሊ ማሰት እጃር ዝፋፍ ወካባ ብርክቲ ተስፋ ሚካኤል፣ ሮዳት ኪዳነ ምህረት ሰንበል፣ አካን ዝቢ ቅጣዕ ቅያር ተስፋዝጊ፣ አካን ዝቢ ቅጣዕ ቅያር ሳባ አብርሃም፣ ማሕበር መሰዳዳይ ቅዱስ ዮሐንስ፣ መጽሐ ስካን አስመራ፣ ማሕበር መሰዳዳይ አባኪሮስ ሐዝሐዘ እምባር ጽግሬዳ ራያ፣ ማሕበር በዓለ ማርያም ጸራት ወማሕበር በዓለ እዝጊሄር ወላድ ከት መወሊዕ ስካን አስመራ ህዬ ክል ምኖም አልፍ ናፈ ትበረዐው። ከምሰልሆማ ማሕበር ወዐድ ወደርኪ ወደመት ስካን አስመራ ወማሰት ጸሪብ ዕጨይ ሰምሃር ተስፋዝጊ ክል ምኖም አልፍ ናፋ፣ ስስ መዋጥኒ ህዬ እብ ዓመት ሐድ 17 አልፍ ናፋ ከም ተበረዐው ለተቃሪ ወድሕ። እላ ክርን ገቢል እርትርያታ። እት ድወል አውሮባ ዕልብ ሐዲስ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ሰበት ወሰከ፣ ሕኩመት እስፓንያ እት መዲነት ማድሪድ ወድዋራታ ምጋብ ለጸንሐ አርሀዮት ሐረከት ሐዝር ወንዛም ማሕበራዊ ወመትራያ ምን ዮም 3 ኦክቶበር ከም ሐዲስ ሐዝር እግል ልግበእ ቀረረት። ለምስዳር እግል መዲነት ማድሪድ ወድዋራተ ለህለያ ስዕ መዳይን ከም ከምክም ውዛረት ዓፍየት እስፓንያ ሐበረት። ሕኩመት እስፓንያ እግል እላ ምስዳር እላ ለነስአት ታም ዐደድ ገሽለተ ሐዳስ እትላ ሳምን እላ እበ ለትወቀለ ሄራር ሰበት ወሰከ፣ እት ለሐልፈ 24 ሰዓት ሌጣም ሐድ ስስ አልፍ ወሐምስ ምእት ገሽለት ሐቆላት ሰጀላቱ። ዲብ እስፓንያም ሐድ ሰብዕ ምእት 76 አልፍ ነፈር እብ ኮሮና ቫይረስ ከም ሐመው ዲብ ልትአከድ ሐድ 32 አልፍ ይሞቶ። እት ፈረንሳም እት ለሐልፈ 24 ሰዓት ሐድ 14 አልፍ ገሽለት ሐዳስ ከም ሰጀለት ለሐብሮ ተቃሪ ለዐለብ ሸቃላን ካልቅ ሰበት ህላም ሕኩመት ርሒብ ለህለ ሐዝር ካልእ መረት ናይ ስደቱ ምስዳር እግል ትንሳ ትቀድር ልትሀደግ ህላ። ዲብ ፈረንሳ እብ ኮሮና ቫይረስ ለሐመው ሐምስ ምእት 77 አልፍ እት ገብኦ ዝያድ 32 አልፍ ሞቶ። እብ ጀሀት ብዕደት እት ልብናን እት ለሐልፈ ሳምኖታት እት ክል አምዕል ዝያድ አልፍ ወክልኤ ምእት ሐዳስ ገሽለት ሐቆለ ሰጀለት ሕኩመት እት 111 መዳይን ወዐዶታት ከም ሐዲስ ሐዝር ወዴት። ውዛረት ዓፍየት ልብናን ማለ ለሀዮም 2 ኦክቶበር ለአፍገረቱ ወሻርሕ ምን ለትነሳት ምስዳር አስክ ለመጽእ 12 ኦክቶበር እግል ትጽናሕ ከምሰልቱ ሐበረት። እብ አሳስ ተቃሪት ልብናን እብ ዓመት ኮሮና ቫይረስ ለሐመው ዝያድ 40 አልፍ ወሰማን ምእት ትገብኦ ሰለስ ምእት 74 ህይ ሞቶ። እብ ደረጀት ዓለም እብ ኮሮና ቫይረስ ከም ሐመው ለተአከደ ዕሙማይ ዕልብ ዝያድ 34.5 ሚልዮን ትባጽሕ ዝያድ ኦርት ሚልዮን ህይ ሞቶ። ከዚነት አምሪካ እት ሕዱዳም ሰብ ሰልጠት ቤላሩስ ሕዝር ከም ወዴት ወሳይል እዕላም ሐበረያ። ለማልክ ለኦክቶበር እት ሰማን ሰብ ሰልጠት ቤላሩስ ለትነሳት ምስዳር ሕሳባት ለለበጥር ሙዝል አፍራድ ወመአሳት አምሪካ አሽቃል ትጃት እግል ልግባእ ለመንዕ ከምሰልቱ ተሐበራ። አምሪካ ለሐዝር ለገባቶም ሰብ ሰልጠት ዲብላ እት ዮም 9 ኦጎስት እት ቤላሩስ ለገባ ወሪስ ኤሌክሳንደር ሉካሼንኮ ብሶት ውቅል ከም ተዓወታ ዲቡ ለሸርሕ ርያን ራሰት መትቃዋም ለትገባ መቃወመት እጅትማዒ ዲብ ሒለት እግል አብጥሮቱ ግብለ ወደው ዶር ለምስዳር ከም ትነሰአ ዲቦም ሸረሐ። እትሓድ አውሮፓ ማም ዮም 2 ኦክቶበር እት 40 ሰብ ሰልጠት ቤላሩስ ሕዝር ከም ቀረረት አመረ። ምን ሰነት ክል አልፍ ወስንድ አመተት ሕኩመት አምሪካ እት ርኢስ ቤላሩስ አሌክሳንደር ሉካሼንኮ ሕዝር ብሕተ ቀርት ከም ህሌት ልዘከር። አምሪካ ወሞሮኮ እግል 10 ሰነት ለጸንሕ ሐዲስ እትፋቅ ዐስከርየት ከም ፈረመት አመረ። ክልኢተን ለድወል እት ለአፍገርያሁ እት አፍለገ ሐብሬ፣ ናይ ቱኒስ ወጀዛይር ጀውለቱ ለአትመማ ሰክሬቴር ድፋዕ አምሪካ ማርክ ኤስፐር ማለ ለሀዮም 2 ኦክቶበር እት መዲነት ረባት ምስል ወዚር ኻርጅየት ለልትረከብ ዲቦም ሰብ ሰልጠት ሞሮኮ ሐቆላ ወዲህ ድግቱ። ተፋሲል ናይ ለትበጸሐ እትፋቅያት ለወድሕ ለተዐለነ ሐብርማ ሄላ፣ ውዛራት ኻርጅየት ወድፋዕ ሞሮኮ ብጃተን እት ለአፍገረያው ሸርሕ ለትበጸሐ እትፋቅያት ዐስከሪ እት አተረዶት ዕላቃት አምን ወዐስከሪ ለረከዛ ከምሰልቱ ሐበረያ። እት ጀዛይር ህዬ ምስል ርኢስ ዐብደልመጂድ ታቡን ወብዕዳም ውቁላም ሰብ ሰልጠት ዲብ አተረዶት ዕላቃት ክልኢተን ለድወል ለሀድጋ ሰክሬቴር ድፋዕ አምሪካ፣ ደውለቱ ምስል ጀዛይር ለበ ዕላቃት አምን ወዐስከርየት እግል ተአተረዶት ዱሊት ከምሰል ተሐቆ ለሐበራም ዕላቀት ትርድት ክልኢትን ለድወል እግል ሰላም ወመስኩበት መንጠቀት ቅብለት አፍርቅያ ምህም ከምሰል ትወድሐ። መተንሴትናም አኽባር ዲብለታም ህላ ዘህየ ምስለተ ለጽበጥ በራምጃትና መታብዐት ኬር ወበርከት።